Ndiyendako, ndiyendako, masuviro, inde yuva esenina, inde yuva. It is with a heavy heart that today in Aminuis, Otjiwakombe, we came to lay to rest my dad, Papa Katiti, who was a father figure to me. He was my dad's younger brother. He might not have had all the money in this world, but the wealth that surpasses all wealth is love, and that is what he had. Ndiyendako, ndiyendako, masuviro, inde yuva esenina, inde yuva. Ndiyendako, masuviro, masenina. Kakale nayo. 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 Munikwa. Eyuva esenina. Esenina. Ndiyendako. Eyuva esenina. Eyuva. Esenina. Ndiyendako. Panda kakale nayo. Kakale nayo. Kakale nayo. Panda kakale nayo. Ombanda. Kakale nayo. Kakale nayo, ya munikwa moruroto. Etemba lipi? Etemba. Inde yuva. Esenina. Tuyendako. Tuyendako. Omasuviro. Inde yuva esenina. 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 Tuyendako. Kakale nayo. Kakale nayo. Kakale nayo. Kamunikwa. Panda kakale nayo. Kakale nayo. Kakale nayo. Kuete mba ritja vi? Kuete mba. Koloya. Mwa ri orusuvero mokati kOvaherero. Mwa ri orusuvero mokati kOvaherero. Ami ndino ndi ndu mbi vanga okutjiwa kutja vi hapo orusuvero ndwi rwa ya pi, poo ru kondjisa okuyenda pi. Tu na po ouṋa ouṱiṱi otjomuhoko pu tu za. Nu otjiṋa tjimwe tji twa sokuyenda atu hongasana okuzamba okuyenda komurungu, otjotjiwaṋa. Pu tu sokuhungira aruhe kutja vi, ondjira ndja enda omuhoko mbwi wOvaherero vakwetu. Ndino ndi tji twe ya okumunika yo, ndino ndi katu pasana, tu za po ouṋa ouporoporo. Ovandu mba rwa kuna Ovakwena mehi ndi. Andaye tji matu hungire ovivara vyetu ndino ndi, ozofano zetu nḓu tu na zo. Omuhoko mbwa nyonwa i ovandu etji mehi ndi. Mara ndino ndi tu sokuisasana pehi, mena rouṋa ouporoporo, tjiwaṋa tjOvaherero. Omihoko vyarwe vi tu ndjekerera. Omihoko vyarwe avi toora omboroto, avi twara, atu sewa po nozombata. Ovanatje vetu ve kara motuveze pu ve ha sere okukara. Tji wa sekama tji we ya po UNAM poo po NUST, otjivarero tjovanatje vetu katji ri potjivarero tji tatu fasa otjovandu mba za momuhoko mu mba iri tjinene. Mena rokutja twa twa ombango kouṋa mbu he ri wo, ndino ndi katu korisasana, ingwi otjitihe tja katjikwa tjike, ingwi otjikwaye. Na twa po ovahona, mu kaa mundu auhe a kare nomuhona we, mara mu kaa undje pamwe otjomuhoko. Nami orusuvero ndwi ami ndu mbi paha mOvaherero vakwetu. Omundu u yata povandu, omundu wa nyoko, o yata po, mo kazuva momundu warwe kutja vi omuangu woye wa vere, wa kakoka. Mwa za po oviṋa mbi tu hi na matu hungire, ouṋa ouporoporo. Wa rowa poo ngwe ndji rowa poo ngwe, twa za po tjikwaye tjorivembo we ndji esa pehi. Ouṋa ouporoporo. Eye ve tundura, eye ve tundura, kutja ve tange ku, kutja ve ta, indolosewa, indolosewa. Katwari amatu tjiwa kutja marire ohakahana nao nokuvirikiza kovirikizire. Ounatje wandje wa sewa noruhoze, matu rerwa i uṋe? Aruhe mo tja hapo me rara vi, ovakaendu vandje ave ya me kaeva, ovakaendu ve kurya onyama, na nao Blackie wa riri ovitama vya rire omarira. Opuwo kaende nawa, eyuva rimwe tu hakaene mekoro rootate. Nu tji wa kavaza kaminike omukaendu, nu tji wa kavaza kaminikire omukaendu wo, wa kozongombe za Tjipiriko mitanda, omukaendu nomuhona. Omukaendu nongoro ya Kamurongo, kaminikirire ngo avihe. Ese ku Mateus ekondwa 5 ezeva ndi mari kawira kehi ngwi nezeva 4. Ovaṋingandu mbe na oruhoze, Ndjambi tjinga a me ve uhumina. Opuwo ya zu ku Kres kena peta ngarizemo, omukaendu womupurise ngu ha kambura tiyo pozoranda esero ozonda ze ri meke randje. Aye, omurumendu mbi ru ṱunu tjinene. Omurumendu ngo, omurumendu ngu twa kara pamwe tjinene, omurumendu wondjandja, omurumendu wokuti. Ae, omurumendu ngo Tjinohona ngo omurumendu worusuvero tjinene. Tjinohona ke na kuhingirwa i ami tjomundu omunene pu ami, mara ngo me tja omuangu wandje. Tjinohona twa kara pamwe tjinene. Tjiri, tjiri, Tjinohona twa kara pamwe. Omundu omuwa aruhe. Nandaari na randje, me kambura Tjinohona ke ri me ndji sana mba ṱu uriri. Okutja tji me munu kutja Tjinohona we tu hihamisa tjinene. Handje ondando aihe nondero aihe i tjitwa i Mukuru, ka zombango zetu. Iya, mara noho kutja omundu mbwa verere noho, omundu mbwa ihe omundu, omundu mbwa kuwa omundu kutja tjiri, aihe noMukuru noihe na Ndjambi mba vanga na mbe mu suvisa. Iya, otji me munu kutja okuhe mwa tu ihe manu kana tu ke mu zemba ko wina. Matu kara tu mu zemburuka uriri, nga ke vaze esenina. Oviṋa vyomundu kavi zembwa. U novanatje monganda, u na iye, u na ekuruhungi, u noukoto tjinene mbwa ta monganda yetu ya Ngarire mwi. Twara tu mu zeri nanda mombiri yoye, kutja nda kopere, twara tu tjita ma kaha ozohorongo, rimwe tu ri ozohorongo ze. Iya, okutja tji me tjiwa Tjinohona omuatje omuzandu, Tjinohona omuatje omuzandu momuano auhe. Tjiri, tjiri, Tjinohona kana tu ke mu zemba mba kovitumba, me tjiwa nawa nawa. Omundu wa zara oruhira rozosipe, oumwe wa pumba orumendu mbe ungura ponganda, mo munu kutja wa isa ovihano mbivike? Ovaherero mave tja, moruveze romundu warwe mu yaruka omundu warwe, pe ṱa mbanda, pe yaruka mbanda, ave kotoka noho, ave tja, ave rukire omuatje, ave tja, ondovi yomundu kai tjitwa vi, kai patwa. Tjinohona eṱe katu na kukuzemba ko. Tjinohona matu mu zemburuka uriri, nga keyuva esenina. Ovanatje noho ve kuru mbo ovaṱiṱi mbe wa esa mbe ri po ponganda ndji, me kambura kutja oruveze rwe mave pata uriri. Okunene okuhepa. Kakale nayo. Kakale nayo. Munikwa. Eyuva esenina. Esenina. Iya, ovaeve, oombo avehe ve ya, va kurama, ve puna erumbi randje. Nambano ami omurumendu ngu twa hakaene kaṱiṱi rukuru, a eri omuṱiṱi, e mu munu nao uriri. Tji mbe ya okuranda ofarama munda mbwi, tji twe ku hakaena na ye tjinene. Nambano eyuva rimwe atu pandjarisa ozonḓu okuza kofarama yomuangu wandje Sifa Katjiwanyo. Atu teze ozonḓu nḓa ze ke kuyanda mOtjiwakombe mwi. Tu ryanga, tu ryanga, tu ryanga, tu ryanga. Tji ya karira ongurova, atu isana ovarumendu va Tjiwakombe ave tu vatere. Ozonḓu nḓa tu ke ze vaza pokati kaahavana, a Tjiwakombe mourindi mbo. Nambano ngunda matu kaenda atuyevari, atu ende atu stry kumwe. Tji matu stry, eye okutoora okati, eye ngo ha hewa nao, a nyamo omuungure ngo wandje. Ami e toora okati e nyamo tjiuru, eye a kotora rukwao, atu handasana. Hapo uṋe ngu ma zepa omukwao ndino ndi? Aye, ndji tu kaende kombuta, atu ende. Atu kaeta ozonḓu nḓo, okuza mbo otji twa tjiwasana. Nambano eye tje ri nao, oha navi. Kaku ya evari uriri. Posi ya u na ye, orusuvero. Eṱe nomukaendu atu mu isana, papa wa vezirwa pi, omuatje wetu ongero. Okutja twa utu okumuisana nao, oviṋa avihe nambano, maupehi uriri. Tja hiti motjirongo, mwa hita ongwe ndji ndja kurama ndji. Matu ryanga ozokamba. A tja ongwe ndji ya patwa kokatenda. Ya ri ozonḓu. Owami na ye nomuungure. Atu kaenda, tu tezasana. Oimba nambeni uriri, ai rondo omuti. Eṱe atu heruka tu kahita komuvero, tu kahita mofarama ndjo yomuangu wandje ndji mu ya hiti. Ngatu ye, tji ye tu zuu ohauto ai tupuka, ai kahita pomuti warwe. Tji ya tupuka pomuti ngwi warwe, eṱe atu tanaura ohauto rukwao, nambano matu kapaha otjirumbi komuangu wandje ngwina, ve ri ovengi, tu ye okuteza otjipuka tji. Ngo okuuta kutja atu kotoka, omuungure ngwi wetu we ripatura u ri mondjira mau ru kotjini. Mwatje womundu, otjikwaye tja kambura? Atu tanauka, e ku turikira ongwe ndji i ri kombanda yomuti notjitenda. Aye, eya, ndje tu kapaha ondjembo konganda. Tu toorasana tu ya ponganda, tu ye okutoora ondjembo. Tu vaza po ovanatje mbo va ngia ama imbo vandje, ve nondjembo noho, atu rondo mohauto, mombaki. Tji twa rondo, a tja rauka. Tjinga twe ya, a tja ngai kuramisiwe ohauto mombanda indji ongwe pomuti. Amane nao tja vi mbwae, ongwe ndji mo tja tjike hapo? Ami e tja, ohauto ndji ami hi na kuzemisa otjina, hi na kuzemisa otjina. Kape na mundu ma heruka, hi na ohauto hi na kuzemisa. A tja toora ohango ndenga tja ma vete kotjiuru a parwisa. Ongwe tji ya sekama, ngo okuuta okusekama, a vete omutima, ai ye okuwira notjitavi mohauto mombaki, nozombinḓu zayo. Ovanatje mave uru, amohauto komurungu, me starta, nambano twa temwa kutja vi, eye u ri mombanda, ovanatje, ovandu avehe va hara ombindu, eṱe matu ripura kutja, okutja nambano ongwe, omundu watje wa vete. Nambano ombindu ngo ovanatje, ovanatje va rumatwa pu ye. Eye nambano ma yoro, u ri mbwae, omuhakutu ze paisa omundu, posi ya ndji wa vete. Nu, tjiwo, eyuva ndo twa tja vi, hapo ngwi tu oupupu nai. Posi ya eyuva ndo ya ṱa oupupu, posi ya ondjonero ndji ya yandja uriri ya karira ondjonero onene kweṱe kutja, man, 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 omundu ngwa kutu ze paisana. Okutja tjiri ye nao. Kora otjiwaṋa. Ami ngu me hingire, ami ngu mbi ri wa hita ondjo elange nguno. Ami omurumendu omukwe wawo omupera, omunaa kwe ndata, omuyano wa kwe ndata. Ami hi novina ovingi tjinene uriri ambara, nga ri hi na nandjo esike ndji naa mba, mba hana tja urwa, mba wisa ovandu avehe mbo, otukukutu mba ryangisa momahinga. Hi nomundu omuzandu, kaukukutu u ri po vaha vanga, ngu mba ryangisa komatambo woukambe. Hi nomundu omutwezu omuzandu ngwa tji opo ngwi twa ende pamwe orure, ngu mba ryangisa nondjembo metambo. Nambano mbo, ouzandu ounene mbwa hapasana wa orimbu rotjo haipanda. Tjiopo we tu kwatera omuatje omuzandu, omuṱiṱi morutu, otja mbo oupenda mbwa ha hepa oundike mbwo wa Kamariporo. Otjiṋa otjipenda uriri tji kara nomisepa morutu uriri nai, nomaṱupa omakukutu, tjimuna ngo owandje nga nai. Kakusura kako, mbo okusura oviṋa vyarwe, ngo kaurumendu. Iya. Imbi oviṋa mbyo vya Kamariporo, mbyo ovanatje wa zanda omba, avihe ngamwa ve muna omba. Omba avehe omba, omba mu ve muna. Pe na ngune ezumo nda piti. Nambano ami tji mbi ri nai ku Katjinouhona, ekura randje, twa kwatwa mombura imwe, ami ngu ṱe kotwa omueze utja 17, mba tja rumwe nai mba seri ya rarere rangwari. Omuatje, Tjinouhona wa kwatwa momieze omitenga, mara katu sukarerere pamwe. Amba ya kotjo Hosea, Tjinouhona u ri mo metjewe. Twe kurira pamwe, wa ondja ihe ya Tjinouhona ngwi erentwita, wa ri ekura ra mama nongundwe yandje ngo kwa ka pOkahumandu, aruhe ngo omusamane ngwi tja vi okuyekurara ponganda pOkahumandu mbo, korumaarama, tara tjo korumaarama ka mutanga na koro mara motjiri. Oo ongundwe yandje, u i we momainga nu, vakasera ndo konyanja ondi. U i we tji wa komema yeso komutjiwa, ina kuwa tja itjwe povi okuisa oupenda mbo wa vakwauti. Tamano, ka ngi otjiwaṋa, umwe kupa ko omundu orukukutu ngwi. Oihe warwe kave tjipo ngu ri pu ami. Na omuhongero, iye omuhongero wa ihe. Okutja ngu mba sewa po ami, tjainga mu ndji munu mozondambo zao nao. Iya, kape na omukwauti warwe ngu ma mu ndji, tji ma mu hepura ouṋa, wa hepure kwami. Opuwo me tja ndangi kotjiwaṋa tja Mukuru tji tje ya, tji tja zu mahi mahi, toore mu ke mu twae kovihatjindwa. Tu maura ma byanga Ndjembo mutu miti ya rata miaro ko embo mapitisa. Iya, omandaha, otji matu pitisa ovakaendu. Opuwo ya rukeno, arikaneye vandu va Mukuru. Okuhepa. Yarara, Victor Njara, ituworonganene, mbe ku tja arikaneye puwo. Omapitisiro ngo ya piti puwo, ovakaendu matu i vya omandaha. Arikaneye ya rukeno hange Hange iri. Amen. Amen. Yare programa maina neno komando yitemba ina kuna nomo kuti. Tate. Tate. Ya, kakwe wa mana nu. Ape ningiro ko kucharika no ina yari to banasi. Yo, batu ano kuti buba seka mina meo shona shona. Wina tjinga wa yarika nawa, muangu wandje mbo. Tjarisa kotjiwaṋa tji twaerere. Vaimbe vanene vetu ovohukurapi. Okutja ka ruko. Kaundjembe. Kana utenemuka. Inde yuva. Ndiyendako, ndiyendako, masuviro. Inde yuva esenina, inde yuva. Ndiyendako, masuviro, masenina. Kakare na Eyuva esenina. Esenina. Ndiyendako. Eyuva esenina. Inde eyuva. Esenina. Ndiyendako. Manda kakare na yo. Kakare na yo. Kakare na yo. Ombanda kakare na yo, ombanda kakare na yo. Ondjerera youyere waaruhe, Munamasa wokombanda, Ndjambi weyuru. Kaanaa twa ri amatu tjiwa nu kaanaa twa ri nounongo wokutja moiri ndji nominute ndji matu kara momerirongero nga. Ndjambi weyuru, Muhona Mukuru ngu kwatisa ozongwete ozonḓenḓu komeya kokuvare nḓe hi na ozondwezu. Amatu waneke omaraka wetu mondji ongumbiro ndji wa tjere ngatu tje nai: Tate yetu ngu ri momayuru, ena roye ngari yapurwe, ouhona woye ngau ye, ombango yoye ngai tjitwe kombanda otja meyuru. Omboroto yetu tu pa indino. Tu isira ozondjo ze masa na eṱe. O tu hitisa momarorero kouvi. Orondu ouhona owoye nomasa nouyere aruhe nga aruhe. Serwee ondaya. Muhona nga yere omurungu we kombanda yeṋu nge mu ingoneke. Serwee ondaya. Muhona nga munise omurungu weṋu kombanda yeṋu nge mu humiṋe. Serwee ondaya. Muhona nga yerise ozondjira zeṋu nge mu ṱike momasuviro omasenina, mena rOmukutire wetu Jesus Kristus. Amen. So now we are ready to go and lay Papa Katiti to rest. Please journey with me as we go put him to his final resting place. Koponi ya Kamurongo ya na mave, mukuva omutati mbo kaha komave, mukuva omutati omutjongwa tja Katimbo, ino muṱena wa Kana wa Karikana. Mundu wa tate, omuyenda omukwetu, mundu wa honga zandje kuuto konapeli, konapa hakararu. Omuatje wonganda yotjirera, omuatje wonganda yotjirera tjomurukwana ina, okakaendu ketu wa mono mawa, omumwari haura ondanga yo, mukaa Kotina na mukaa Kondoto, omumwari tjarira mondjereke. Ya yenda nomutatji ya zakihira yo, va imbo vandu mbe ri kozokwara, kari tjita ndi ya rosere, omuatje womukwana. Onganda ya Tjikatjamuaha, yo mwato mutupo tjohambo, kakawa ovandjikwato, ongando karuma ovandjirondo konganda indji, onganda indjo otjimuunda, ovanatje va hiya Kiyambwa na hiya Kiyambera, kuwa kaangere ya mwaha. Mundu wa tate, mundu mukwetu. Omuatje wa honga, warika nu wa hiya kotjiumba tjozongombo zongaranga, omoharia mwa pini ya Ngotonya, mbe na ku ingo muno ngu ri pombi, omukaendu wa katura ndja kutwa kozongombe komatemba, na Kongomboto na kakitono, otji wa tono na iharo koko. Aayee, omuyenda omukwetu, ma tji yarura konganda kwetu, ma tji yarura koponi ya Kamurongo, ma tji yarura koponi, ovanatje pona kuvera vehembo va hiyamba mbo wa poko, pokambuti ketu pona kuwa, kama tji yende, omuatje wa tate, omuyenda omukwetu. Kama tji yende, wa tate, me kuunyu komukuru, tate, me kuunyu konganda. Wa kondja na ye, wa tatumisa na ye, wa morosa omayuva omengi. Kama tji yende tjino. Ndjambi weyuru, Muhona Mukuru ngu kwatisa ozongwete ozonḓenḓu komeya kokuvare nḓe hi na ozondwezu. Ndjambi weyuru, indjo kevere nda nyamisisa, evere nda hungu, evere nda kukuma. Jehova Muhona Mukuru, Ndjambi, matu ku ningire. Katu na kukutja, matu ku ningire, Ndjambi weyuru. Ape zu pu ape yaruka po rukwao, matu kumbu, matu riyarikaṋa kove. Jehova Muhona Mukuru, omukarere we ngu ma tja pe ri vi, pe ri vi tji me hita omuini motjihuro tjovivanda vyovingoldo mbi ha yanda, me himisiwa otjikwaye? Ndjambi weyuru, indjo mokati koiri ya nambano, indjo u hite mokati kotjiwaṋa, u paze otjiṋa ngape yaruke. What is the fondest memory of your papa? I wouldn't say I have a fondest memory, but I would say I have memories of him. I have memories of how loving he was, and I have memories of how beautiful it was to have him. The fact that I lost mom and dad, and having him, had somebody in the place of dad, and losing him now actually makes me feel more like an orphan, like, worse. He would normally call and just check up. He didn't have much, but he was rich in one of the wealthiest things that a person can have. He was so full of love. She must just know that she has me, like she always had me as well. Ons het hier by 'n begrafnis gekom in Aminuis, maar volgens die Herero-tradisie kon ek nie die goed ingedra het nie, want die hek was toe en dis wat hulle gesê het, as die hek toe is, kan ek nie die goed indra nie. Ek mag nie in die hek ingaan sodra die hek toe is nie. So. me himisiwa otjikwaye? Ndjambi weyuru, indjo mokati koiri ya nambano, indjo u hite mokati kotjiwaṋa, u paze otjiṋa ngape yaruke otjiṋa, nu mu avihe, Ndjambi, mbi matu riyarikaṋa kove. Eṱe mbu twa sewa mouye ngatu kerirongere, orondu matu sokupita mokati kouye. Eṱe mbu twa sewa mouye ngatu keriyameke kena roye. Orondu nokuhina roye, omahupisiro komuinyo kamaaye zu ku warwe, nu kamaape ningi ena rarwe nda yandjewa mokati kovandu pendje nena roye eyapuke. Ai, Ndjambi weyuru, tara mozondjira komurungu ngo, nai ho otjitoto pehi pu pa zire omundu, omundu pu ma kayaruka, Ndjambi weyuru. Oove ngu mo kohorora, indjo Ndjambi u tu hongorere mokati koviungura avihe. Amatu waneke omaraka wetu mondji ongumbiro ndji wa tjere ngatu tje nai: Tate meke kena roye. Orondu nokuhina roye, omahupisiro komuinyo kamaaye zu ku warwe, nu kamaape ningi ena rarwe nda yandjewa mokati kovandu pendje nena roye eyapuke. Ai, Ndjambi weyuru, tara mozondjira komurungu ngo, nai ho otjitoto pehi pu pa zire omundu, omundu pu ma kayaruka, Ndjambi weyuru. Oove ngu mo kohorora, indjo Ndjambi u tu hongorere mokati koviungura avihe. Amatu waneke omaraka wetu mondji ongumbiro ndji wa tjere ngatu tje nai: Tate yetu ngu ri momayuru, ena roye ngari yapurwe, ouhona woye ngau ye, ombango yoye ngai tjitwe kombanda otja meyuru. Omboroto yetu tu pa indino. Tu isira ozondjo zetu masa na eṱe. O tu hitisa momarorero. Orondu ouhona owoye nomasa nouyere aruhe nga aruhe. Serwee ondaya. Muhona nga yere omurungu we kombanda yeṋu nge mu ingoneke. Serwee ondaya. Muhona nga munise omurungu weṋu kombanda yeṋu nge mu humiṋe. Serwee ondaya. Muhona nga yerise ozondjira zeṋu nge mu ṱike momasuviro omasenina, mena rOmukutire wetu Jesus Kristus. Amen.